Ituŋa lu ocalo kalo Malutan otem lo Kisim district alo Pallisa kesi opotu odumut ariaŋun na epol kedumun aana aujo na ikaru akais aŋon ka ikany ebilite emorosiŋ kotoma togo ke. Alomutu nu akaulo na alomun lo edukos keda ŋes, ojena kwape Maka, arorwa ebe aisomaun nu mam ejokuka. Aujo na ŋes opotu ikedwe lu aperete togo ece aanyut bon ebe mam tutukut alomun kiŋa ido ekek da igolitai kede ekupulu okiŋa. Etitiŋot idwe lu abilar ekek, apotu teni opedosi adumun toto kec eper, ilatatai ojaas akonye kiŋa, apolou ke bon ebe kotwanite. Icalas ilem nesi kede okilen ke nobo odum. Ebala okilen ke ebe inera nesi kosimu kede ikiliok. Do kwana ogeari na atwan ebe mam ejai apedor aimikon kede ikiliok, einer kede ika kiliok. Mam jo imanyit oŋ ari ipedori anyoun onyou. Ogeari je ebe etoŋa ebil je emorosiŋ. Ebala nesi onyou olot. Ebala je mam oŋ anyouni cut. Diliti na atwan aibokacok. Ebala elimokini nesi ebe, koloto jo agwelete emuogo, alosi eoŋ aiboro. Kolotot do aira akui. Ebala je mam oŋ alosi cut agwelete emuogo cut. Ogeari na atwan anyoun kede ikapun nu egwelis emuogo toni aiboro nakoe. Na obu edukone ikaru apak opaikin aboŋun ore. Atwanare na ajai etwan obu irumite nesi. Do obiani obu nesi olot aiboro nyakoe ŋina. Kedaun nesi aiboro aŋin oboŋun ibalisan nu iyarei nu akuar, olosi nesi toni ore ke. Wala akwap tupuruc alem eoŋ emelek aloit asoma, anyuni do eoŋ idwe epote ekerete. Tata, atwana toto. Abu eoŋ abu akeri, adumut oŋ, aŋaar oŋ ekek, adumut oŋ eŋi eperi nesi bala ededi akonye, ori emorosiŋ kokudokin akanin, kawany eoŋ eke tau, abu eoŋ awany ebe atwana, alomuni kwana oŋ da kiŋa ailulukin. Okerete di ituŋa. Peter Omodiŋ arioŋet LC1 lo ocalo kalo Apetet lo egoŋasi keda ecalo lo Malutan ne elomut atwanare na, ŋesi abala bon ebe, Idum jo aberu na idukit jo, idari jo, ojotore jo buke etogo, da mam jo idukit alupok da iboie jo nen. Edolit jo aiboi keda aberu aŋin aiboi ne ejok. Konye arai idum jo ationis idolokinete jo kidiŋ kidaŋ, kwape jo arai icelete aduco kalia. Edolit jo iworo ber apugan arai iworo ber ituŋa family members nu atubet aŋin omorata ber ationis nu ejai yes kidiŋ. Kitianat jo adolokin adakun ebusugu lo ikoni kwa tan ayaun atwaniar nu epol epone nu. Kupisa apipilu na epol noi anu atwanare aujo. Arai eporos ejaute ituŋanen ateker kosi aiboi keda aujo. Amutos be pera aiŋarakin kumbe eretu nu aronon. Kisipolout akwana atamit arucokin kede ekec ekale anyun ebe epedori aimorikikin kede ateker aida aujo. Akere je ekec ekale edek opoŋ pot. Alosit oŋ ane ibale, adumut oŋ Naomi toŋo bala ear na atwan, adumut oŋ nesitit akokor, do ebei no obu olimok oŋ nakokor ebei no edoro no, obu isiriaŋ oŋ eka tau, abu eoŋ aikamun nesi aŋabet anen, atiŋ oŋ nesi aŋabet anen, abala iboikin, iboikin nesi, alemun oŋ ebelati kona konobai tia en nomones. Opotu iye mutu otamasi ebe atwar, ibian ijakai ora oŋ akipi lo, agear oŋ da apal na aras, do kwana oŋ da abai osokoni, do adol oŋ osokoni, nes konye bo apupun oŋ abaka ebe earit ijenyo aberu na alem boyoto. Aujo na ŋesi abu Etop Radio nepepe keda New Vision okaru lo 2016 iwelunitos akekiro narai arai aberu na etegelikina na esomai asomisinei nu egelegela nu esomaete ikiliok kwape nata anom amatapalin, aiwel asuŋe, tomo tipai, kanu aanyun bon ebe ikedwe da ijarete kwape luce. Kanu a TV East, Lawrence Okwakol, otem lo Kisim ko Pallisa district.